Ngo mengminge Sanjeeb Hiffo. So National Indigenous Faith and Culture Society ga nugum ni ting tinglik deke bingbo sem ho si lote lori lo ke pa. Ho ga bungo gam chenggo binglek bata do. Ngo bingta de bo si Tani lo Robo mani ga bede di rako lambe sem gam go bing tem bita. Kulo Tani bro e, Robo abang e, ni pachai bana. Sangdung bra na bedi dirip bang na. Alo laga bro Tani bing na abang Robo. Seloga modi chale oso pingta juku bingre nang. Robo taja jane tegem tikso bra modi bo chabara. Tulu ugu adam tulu chale lo. Abang Robo sebo kohong kito ka bingre kohong babu. Ibe ye ga nam pemukure. Kajo ugu blo gulo sulila. Ho Tani nyeki tek na ke abang no blo ping bo chao ne. Ngo bo so ping menapo. Robo ga agu bo binglek tukulo, Robo ga nyefang kaum. Ngo nyefang ke bingla ping kau ke bingla ping tamo bo. Mingme po taka. Ngo bo so ping ga ngo mingme ta bing cha iker bra lekul. Mingme po kui Robo gam. Tani nyeki tek nai magam aki pom patung patulo. Pudung nyo danga awi he si se kik pak. Robo tembu dudung riku. Ayu lega aru pro lego kamchi kiri bo. Tani ugu defu bedeng bedeng fu dong yo. Ani bro Tani no ugu si defu na du pa ko magam. Tani gam naka de nyo kam pasi aki bo ming pa. Rineng moko bro ngogam, abang ngogam, la cheng cheng ki fang yim lang tulung fu duna ko duna sumar ni. Robo taya ja pa Robo pacha. O, abu re ku a bro no ngam, nyiki ki ya kuna na budi di ya kuna bindung, tembo bodong ku. Luku alu luka ke abang tosi to barata ju. Miku ada gumang barata ju min adam goyang ku. Tani nyeki na Robo ga ada gu koko adam biro biro pamit mabi mabi tuku. Ani bro Tani ngo dasi ming mo ko bin no ga ada gu na bo lamo. Abang Robo ga rekpo poking cheng don nam abang no rekpo ming tulo am tulo dagu na teka. Age do. Ini Robo talen rekpo ki ming ter cheng kena dagu yang nak. Tani ma nyeki ku na koyong koyong bo. Refu ding bim do yang. Bro no jana ngam nyeki kuna bing kena. Supa abang Robo. Alu lega pakung pigu abdung ebana. Abdung Tani ke puna bing na abang no gor do na mi. Ngo tembo tukulo sekere yep nyo kumo yep yep na de pakung abdung penakal. Ke ke abang ngo karki to bina karki. Mo mo mega da hapta ka bino. Mego hapda do. Keu karki do karki da do. Abang Robo chap kelep po atak telo. Ai sa geng lo ale chap tukulo po jingpak. O kubung melenge peta melenge sulu Tani ni mi buni tira terta ke jokuna. Sa geng lo po jingpak mui. O Tani sebu rudu ku. Alo abang abuan tinge peta tading tadinge Tani ga nyek keta ding kora bi ban. O chelek ke bu take chelek chepelek tekul be sagung lo rulu duku. Ngam tachi si dana dukum teba dana dukum. Miri ku atu Polu chaling atu Polu ngam tachi lo si beka teba la ra beka re takumo be Ane Donyi ne sade more. Kare Ane Donyi ne, Ane Donyi ke ngo Tani bu ni te te subu de kena ka bingre. Ane Donyi kajo taring taring ga ding koko bo. Mai ga aji aing ga palo som no na tachi siling ta balik. Ho Tani si kumo galing. Galing ni kunang. Supa abang Robo Tani ne ngo mingpe kena bing kuna. Tembu e pone ne nyofong e ban. Pone ne nyofong nore nang. Tani geling gekeling kuna ko bu oho abang no singkil si duk na yugu aring bing. Bro Tani ngo pone nyofong kuna ngam ingkil du gere kuke. Bing oke. Abang no kipo em ajilo pampato. No to sirato. Ngo pone nyeng to bin ebo bin. Rap gu to ra tukulo mato me peme. Ngo ne ar mo kichi jaku. Ngo kau ga lemeng la ho tachiru tahe menam le mam kida do robun inglo do de kebo. Mam kida do aki bo bolo kaga bingda do jaling da do. Ho pake bo ni bo olok. Aki pari ku. Abang Robo pachai ngo nyihong paku ming kena. Ho bingdung duku Tani bingna mo achu sing mo napo. Ngo bu pa. Robo bingna mo ngo nyihong pa ngo napo. Ho gada gada dungai ko. Tani chalu gri tekna, nyiki gri tekna. Achu bunyi pe tekna pasaram dambo lelak. Lelak ri ko Robo abang pacha achu bunyi mata bo ku bu. Tasere le dum duke tukulo. Robo si ne kena. Nyihong kaum kalo min cho tuku. Ho Robo terpa kena dona. Ho ga bungo ga tuta de busi nyibu kadiga. Yang po porom uyu gengka ko odu busi. Ho erem gengka bungo dun. Ho tulung o Robo ga kau du mo kela bangro semal Robo ga kesu. Ngusum tajang ma Tani kelo bedina Robo ne mingok minter pakuna. Si Abu Tani ga yona kau e. Nido pebe abo bikchale lo. Nido ne gingne ne yona gingne lung ne mani. Nido ne semne ne yona sembulu hambo mani. Nido ne kone ne yona kone la rone mani. Sibo Robo ling ne Tani kau su ngo tude na bo Robo ga kar kau do komo. Ngo gam sibo tude na em abang abu aro bro bro mem. Sem ni go tuder te upa abira sangcha um tamo de bo. Ngo ga tude bi du bo si hebyo. Tebyo.